İştä, biz braktık hepsini da geldik Senin ardına. Bizä ne olacek? Hepsi, kim braktı evini ya da kardaşlarını, kızkardaşlarını, bobasını, anasını, karısını, uşaklarını, ya ki mirasını Benim adım için, kabledecek 100 katına taa çok hem dä edinecek diveç yaşamak. Ama çoyu ilk olannardan bitki olacek, çoyu da bitkilerdän ilk olacek. Zerä Gök Padişahlıı benzer bir çorbacı adama, ani çın sabaalän çıktı kendi baasına işçi tutsun. İşçilerlän annaştı ödesin birär dinar gündä. Sora yolladı onnarı kendi baasına. Çıkıp bir üçüncü saatta başka haylak durannarı gördü meydanda. Sora dedi onnara: "Siz dä gidin benim baayımda işlemää. Ne düşer, ödeyecäm sizä." Onnar gittilär. Enidän çıktı bir altıncı hem dokuzuncu saatta, hep ölä yaptı. Bitkidä 11-inci saada yakın buldu başka haylak durannarı da dedi onnara: "Neçin burada bütün gün haylak durêrsınız?" Onnar cuvap ettilär: "Çünkü bizi kimsey işä almadı." O dedi: "Siz dä gidin benim baayıma, da ne düşer, kabledeceniz." Avşamnän baayın çorbacısı dedi kendi haznatarına: "Çaar işçileri da ödä, çekedip bitkilerindän ilkinkilerinädän." Onnar, ani gittilär işä 11-inci saatta, gelip kablettilär birär dinar. İlkinkileri geldiynän esap ettilär, ani kabledeceklär taa çok. Ama onnar da kablettilär hep birär dinar. Açan kablettilär parayı, başladılar baayın çorbacısına karşı mırıldanmaa da deyärdilär: "Sonda olannar işledilär sade bir saat, ama ödeklän sän yaptın onnarı bizimnän bir. Biz sä geçirdik bütün günün kızgınnıın aarlıını." Çorbacı onnarın birisinä cuvap etti: "Dostum, bän seni hiç yalandırmadım. Annaşmadın mı benimnän bir dinara? Al ne senin da git. Bän isteerim bu sondakı insana da ödeyim hep ölä nicä sana. Dooruluum yok mu, kendi paramnan yapayım ne isteerim? Osa sän kıskanêrsın, ani bän ii ürekliyim? Ölä ki sondakılar ilk olacek, ilklär dä bitki olacek. Zerä çok çaarılmış, ama az seçilmiş."